Otu jo pun bonan paya lingcho hoga NBCC nakam paya lingcho. Sol ngulam online lo dere bo tugu pui gam sam be kamin step jigam ga. Nga emena Licha Julie, ngo Papu Church Naharlagun Pastoral Range hoga. Ngo betain pub 20. Dogin pub ga hada, 20 hoga, hajir 1 hoga, 16 takan namgup. Hajir 1. Ho pun bo sok gamchir tulu sam agam gona, begama hajir 2. Ngo no pun bo atsu, hia nam rasir suk nam lo Egypt ke daho ga bolin bo. Hajir 3, no ngo lago no asa pun bo huma ba. Hajir 4, doa au tolo don bo doin pol takuram, ho sichu nag au so don bo did lo hiam, ho is ura bolo don bo luchi lutam kei kech tab, no gab no atgas ak puma ba. Hajir 5, no buluk aga ho dumpo pahu ma ba, ho bulam huma ba. Ho gab ngo no pun bo atsu ka nu bo pun bo. Hia ngam oyum bo am ap tulu nyis nyigo gap ko, ho tam om ip nam gum ngo hal mu gap dan. Hajir 6, hemabdi hia ngam abi dan, ho ngo gam tulu ngam pe dan. Ham ho tam lui nam gup tumanam abiam kakin dan. Hajir 7, atsu emi nam besam beyam be ma ba. Ho gab, hia muk emi nam besam beyam ben bo ham, atsu ho nyi ham nyi hak do ma hal beram. Hajir 8, atsu donu alam mega belderu deputo. Hajir 9, al ah go no bon nitain, ho bon mulungam nito. Hajir 10. Hemabdi, ho kendin ala, no pun bo atsu donu ala. Ho alam no bon akam nyi mabe. No, la no ko tupe, ho no nyem konge, ho no nyerange, ho no pane, ho no tun menge, ho no tugu tulu ura lo doba bo nyedo nyingam. Hajir 11. Ho gab allo ho atsu doa ngam, ho sichu ngam, sa sulu ngam, ho buluk ura lo don bo ho mulu ngam punum, ho kendin al ho donu num. Ho gab atsu donu alam hinam gob laham daru dab manum. Hajir 12. No an aba modu suto. Ho no pun bo atsu nam geda sam sum dab jinam no ala doyu tain. Hajir 13. No nyi men mab. Hajir 14. No nyehu nyol behin mab. Hajir 15. No dochoko mab. Hajir 16. No dor dopu ngam no halio hak mab. Hajir 17. No dor dopu gum ranam no kabi mab. Ho no dor dopu nyehu ngam. Ho muk nyera ngam. Ho muk pa nam. Ho muk sehubam. Ho muk sudamam. Ho no dor dopu dog nam did lo hiam no kabi mab. Luk pub ga hada, 19 hoga, hajir 1 hoga, 10 namgo. Jisu la Jekias. Jekias hal nyi nyet bo ak donum. Hemabdi mu otu amanum. Ho mu hal tapanum, Jisu mu nampi no hadu dan hal. Hab jaka mu Jisu ye hal mu chen manum. Ho Jisu ye yu hal mu doi kam mu echup kahanu kunum. Ho kokus ho Jisu gora lapa mu hadu ikam. Ho Jekias mu nyi echup kahanu kunum. Ho nampin nyi ho okum ama ikam. Jekias otu ama jital ho Jisun kahanu sutal kahpa mabli dunum. Ho gamu to sun au ho gechal Jisu nyi doya dunum. Ho Jisu ho ago ho udul ikam kodul Jekias nyi kapanum. Ho Jekias nyi benum. Jekias, solo ngo no nam ho dotain. Ho gab anu gepo tuko. Ho Jekias gepol Jisun kalai echup hem kunum. Ho Jisun echup padunum. Ho sam tan bo nyi tulunga budul baram berap kunum. Ho so nyi tulu si nyich nyi anyin bo nyi aknum. Ho Jisu mu nyi echepa alai, ho mu nam ho uknum. Ho Jekias darap lai atsun benum. Tamsir bo tayato. Ngo nga gum ranam nyet sunamam tugunam ngun nyera bo nyi tulu ngam jitain. Ho Jisu ham talail benum. Solo al so nyedar nama so nama hapaku, so nyi aksi kam Abraham ga ko hosika. Matthew pub ga hada, 6 hoga, hajir 9 hoga, 10 namgo. Hemabdi, nula sugu ikam so sib sugu to. Au gada tolo don bo ngulag ab, no daru bo emena koi al naka, no lapu ngam ham to, au gada tolo nyinam hab kalam, gada gat sono muluk kop nyim to. Ngulam lo hiam da sam solo ngulam jitba. Ngulam nyimur bo nyi asakam, ngula apa jinam hab kalam, nguluk nyimur kunamam ngulam apa tukup. Ngulam po kayal kama dab jimab, hemabdi ngulam alman bo akho ga yulin tukup. No lapu nge, ho atore, ho yuname, narba chitam gop dok nyika. Amen. Payalin.